Alor, bonzour zot tou. Zordi nou pou koz lor kifer Zezi pe vini. Eski kisannla li pe vinn zize? E se vre ki boukou dimoun pa krwar dan Zezi, sakenn ena zot kiltir. Me Labib dir ki Zezi pe vini pou ziz zot tou, kretien e non kretien, dakor? E kretien, li pa vreman enn relizion. Kretien, li inkli tou dimoun. Kan Die inn kre lakreasion dimond, pa ti ena okenn kiltir, pa ti ena okenn relizion. Die inn kre nou tou parey. Se nou bann zanset ki'nn diviz nou, dakor? Se sa, akoz de sa, ena krwar la isi, ena krwar laba. Me Die inn kre nou tou parey. Nou tou enn sel, dakor? Nou tou parey. Alor, kan Zezi pe vini, li pe vini pou ziz nou tou, parski li'nn kre nou tou parey. Nou kler, nou nwar, nou ninport ki kalite, ki kiltir, nou tou enn sel. E Zezi, kan pe vini, li pe vinn pou tou dimoun. Li pa pe vinn pou enn sel kiltir, enn sel kretien, kretien, non. Dakor? E se sa ki mo ti pe rod fer zot konpran, ki kan Zezi pe vini, dan mwin de 10 an, ki Zezi pe vini pou nou tou, dakor? Lezizman, li pou nou tou, ki nou'nn fer lor later, ki nou pa'nn fer lor later. Se pa ki mwa, mo krwar ladan, pa pou ariv mwa nanye, non. Antie lemond pou et zize sa fwa la zot. Alor, depese vou, fer seki zot ena pou fer, me retourn a zot Die Leternel. Alor, se limin ki'nn diviz noumem, nou isi, nou laba, nou fer sa, sannla lot kote, li, li lot kote. Alor, Zezi kan vini pe ziz zot tou, parski li'nn kre zot tou parey. Se nou ki'nn kre nou dan diferan divizion. Alor, se tre inportan ki, kan Zezi pe vini, nou tou pe inkli. Pena okenn inkli, pena okenn nam ki pou res andeor de se zizman. Zot bizin fer vit. Letan li tre limite pou nou tou. Mo osi, mo ladan. Alor, Zezi mor lor lakrwa pou nou, vini, nou tou pou et zize par Zezi Kris de Nazaret. Personn pa pou res or de sa. Dakor? Alor, mo invit zot pou le maryaz de Zezi Kris. Eski zot le vini ki pou fer dan le paradi, ou zot le vreman et de lot extremite di paradi? Mari extra pa bon laba. Mo invit zot tou, zot tou invite pou vinn dan le maryaz de Zezi Kris. Se nou so epouz e li se nou epou.